Rü machi, tarü choni gürü ta. Daqui, Javobi, Javobá. Erü nuã rü torü ĩãnewa rü ãũrima jovemgü nagu tayi i drogagü rü violência rü tayipegü ñaxü̃. Ãũrima nagu napexachi tümaãrü vida ñaxü̃ca̱x, erü naxca̱x poraãcü íchaca erü toxü̃ nawa perüngü̃xẽẽgü ngẽma i projeto ñaxü̃ toxca̱x nu pemugü i otagü ñaxü̃. Moxẽxü̃chi ñaã projeto to na perüngü̃xẽẽgüxü̃ na yéama rü ñuã ñaã tempo climachiga nixĩ toma rü üãcü nanguxuchixü̃ chi baigüane. Ñuãchi ñaã ãcü muxũchi duü̃xü̃ rü choxnica̱x nangĩxgu ñu na taxacüwa cuchugüwa rü tatauxcüraü̃ marü. Chi ñaã projeto nanaxwa̱xe toxü̃ taxü̃xcüraü̃ca̱x tá rü ya choxniga rü tawoeguxü̃ tá rü tayaexü̃ca̱x na nangẽmüra torü õna ta yéamaü̃ra. Rü nuxma̱xgü pexü̃ charümoxẽ rü ñaã projeto rü wüxiwa wüxigu na tapuracüe rü ñaã projeto rü guxü̃ẽmaã ta nixĩ tapuracüexü̃ rü i tocüma tama nüxü̃ tarüngümaexü̃ca̱x i torü cultura indígena ticuna ixĩgüxü̃ rü toma rü nüxü̃ tangechaü̃ i ñaã torü naĩnecügü. Rü i naxca̱x i torü paxü̃gü rü ngextü̱xügü noxẽgü rü o̱xigü buü̃gü nixĩ namaã nüxü̃ tangúexü̃ca̱x ñaã nacüma i mexü̃gü. Ãcü nüxü̃ ga pasena ecüna maxpana chi freigü õchi yixagü toma ticuna tixĩgü õchi Funai õchi idaãgü. Namexẽchi cusu toxca̱x nu nangexü̃ moxẽxü̃chi. Mexẽchi nixĩ perüngü̃xẽẽ i otapataü̃ nixĩ toxca̱x nu perümugü. Naẽtü chi ota toxca̱x nu tüpimugü namaã tachibüexü̃ruü̃ ĩpatagücü otapataü̃. Ñu̱xma ñaãca̱x ta tarümoxẽ rü ñu̱xma rü marü tãũ tama tanangõ̱x ngẽma otaxü̃ chixĩ rü marü toma tátama tayaexẽẽxü̃ ñaã mexü̃gü ota ingügü ãũrima naxca̱x tataãẽgü mexü̃ rü meã ãmachi rü meã tá tachibüexü̃ moxẽxü̃chi. Ngẽxgumarüca̱x pexü̃ charümoxẽ chi ta nagu tangua chidexa chi nixĩ i nuã chi torü comunidadewa ma taxu choxni ñu̱xma nacü ta toma tá tayaexẽẽgü ñaã otaxacü ngẽma tá nixĩ marü tarü tangõ̱xgü tobemü ga choxni tataxugü rü ñu̱xma nuãcü ñaã comunidadewa ñaã daa torü comunidadewa rü nataxuxã̱xgücama choxni. Noxri na oxre ta ñu̱xma chataãẽxü̃chi nixĩ ñaã ota chayaexẽẽxü̃ ñaã. Chataãẽxü̃chi nixĩ ñaã ota chayaexẽẽxü̃ ñaã. Chauxacügüma nixĩ chanayaexẽẽxü̃ ñaã chorü otaxacü naxca̱x poraãcü chataãẽxü̃chi, Pa Frei, rü ñu̱xma ñaã otaxacü na chayaexẽẽxü̃ ñaã. Chauxacügüma ñaãma ta chauxacüxü̃ naxca̱x chataãẽ ãũrüchima moxẽxü̃chi. Ñu̱xma tá tachocu rádiogu. Rü meã cungupachawa chi ñaã daa rádio tórü Ewarewa rádio 88.1 vaca rü ñu̱xma tá quidexa nachiga curü ota. Nuxmagüxü̃, Pa Chaxĩ, Pa Chaxĩ, yexguma pexü̃ charümoxẽ. Rü nachiga tá chidexa i 30 família nagu, naẽtü 20 comunidade. Ngẽmaxü̃ otachiga ñaã torü projeto na tapuracüexü̃. Ngẽxgumarüca̱x, nuã tá chena tá ta chidexa nuã. Nuãcü na torü comunidadewa cama na taxu choxni, ma na noxre choxni. Ñu̱xma nacü ñaã otacharaü̃ marü tá nixĩ, escolawa ta mugü, dae bugüxeca̱x ñaã tá tarüngü̃xü̃, ñu̱xma ñaã otacharaü̃. Erü nuã rü ma nataxu choxni, nanoxre marü choxni, ma ta aixca̱x ũpa rü namu choxni, ñu̱xma nacü ñaã marü tá nixĩ. Daxeti, ya wüxi, ya wüxiwa. Rü na ngẽxma torü caixaxacü i torü ãmare ixĩxü̃ca̱x, ngẽxma tüxü̃ tanucue̱xe torü dĩẽru. Rü yexeraãcü toxü̃́ nixaxü̃ca̱x ñaã torü projeto naẽtü mais ñuxre tüxü̃ tarüngü̃xẽẽxü̃ naxca̱x ñaã dĩẽru, ngẽxma tixücuchigü. Wüxi famíliaxü̃ tarüngü̃xẽẽxü̃ca̱xruü̃ nixĩ, ngẽma ñaã caixa taxügüxü̃ tá wüxi torü ãmare ixĩxü̃, ngẽxma tixücuchi dĩẽru. I ngẽmaruü̃ nixĩ ota i yaexẽẽxü̃ i guxü̃ nachicagu namaã taxexü̃ca̱xruü̃ nixĩ i choxni i yaexẽẽxü̃ca̱x nixĩ. Moxẽxü̃chi. Rü namaã tataãẽgü yocüne naĩ comunidadegu. Nuã guxü̃ duü̃xẽgü norü ĩnüẽcü na ñaã i ngunexü̃wa, ñu̱xma tá naĩ i ñuxre torü projetogü taxca̱x naxü ñaã tocorigücü na nuã. Chidexacü na ñaã chorü famíliagü na ngẽxmagüxü̃ma ñaã 30 chorü famíliagü na changẽxma. Chani chanagaĩarü ñaã chorü ota chayaearü ñaã. Ñu̱xma marü tüxü̃ i pidaugü na pepẽxewa tiyaxãchixü̃. Ñu̱xma tanayaxü̃ tümaarü wüxi ya dae worecü poraxüchixü̃. Rü marü tüxü̃ i pidau ya dae worecü mexẽchixe, de Paraná rü otaca̱x tixĩ. Rü pexü̃ tarümoxẽ, rü moxẽgüxü̃chi. Moxẽchi. Pexna ma. Moxẽchi. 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 Beleza.